लो सूड़िया ली लो, सूड़िया, लाख की सूड़िया ली लो। ए सूड़िया वारा, का रे, कई काम की टेम पे आयो का रे? अरे, हगरी औरता ने, जणिया ने, सोरा सोरी ने, सब अरे, कूड़े। कण के गऊं कटी रा, लसणा उपड़ी ने काम साली रियो दांत दूं। या हुन्ना गाम में कुण लेगा का रे सूड़िया? अरे काकसा, जण के सागा उ लेगा हो। थोड़ा दन दाड़किया, अतरा पया तो उबा करना पड़ा ने मैं। अरे घुमुआ, दो चार मुट्ठिया विकी जागा तो वण में मारा पया निकली जागा। जैसे था एक घर, सब थोड़ी कुड़े गया, कोई ना कोई तो वेगा नी। इतरू सबके घर में कोई ना कोई वेगा। ए सूड़िया वारा, अरे मारे घर वारी है नी, वण के भाई को मांडो है, वा तो मांडा में गई है। ने मारी बाई है नी, वा गऊं काट री कुड़े। ने मु है, जो लसण की ट्राली बने लऊंगा। ने क्या घर में तो कोई कोनी, तारो लागी रो है। इतरू सबके घर में तारा लागी रा है। नाना मोटा सोरा है जो भी पेरेगा की लाख का मुट्ठिया? अरे हाँ जेवरा, आज मल जा, कोई नी कोई जा। अबार तो टेम खोटी थारो मत कर तू। वाह, मारी वात नी माने तो मारे करनू। अरे दादा, नी विके मारी सूड़िया तो कई बात कोनी, मु तो थाके मेरे सुवासरा मंडी है नी, वां जाने वेसी दूंगा गरिया में। कहो दादा, थारो नाम कई है? मु सुवासरा मंडी की वाट बता दो नी। अरे मारो नाम तो मकोड़ो है। ने सुवासरा मंडी की वाट गई, ये नगे इधर हमें, तेरे पासे। ये वाट छोड़ दे मत, टापू टाप लागी जानी वाटे। 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर के बाद में आई जा मंडी। फटकार। लो चूड़ी, लो चूड़ी, मुट्ठिया, चूड़ी, मुट्ठिया। अरे सूड़िया ली लो, सूड़िया। अरे कोई नी मल रियो यार, आज सूड़िया वारो। सब क्यां गया यार आज? 100-200 रुपया की कमाई वे के नी वे। ओ दादा, सूड़िया वारा। हाँ बेन जी, आयो, आयो। सूड़िया वारा, या मारी नानी है कलूड़ी। अनको मांडो है 5-6 दिन बाद। अनके बढ़िया सूड़िया बता। वो मांडा में जमा वारी की। ने माके मांडपा एटा मी सूड़िया भी दांगा, माके जो भी बेन बेटी आगा वणाए। तो वणा के भी माके मुट्ठिया खाड़ना। हात आठ जोड़ी मुट्ठिया वणाए खाड़ दे, ने चार पांच जोड़ी अनके खाड़ दे। ना वो खाड़े जोड़ी। अरे बेन जी, आप बेफिक्र रहो, असी सूड़िया बताऊंगा कि वणा हीरा भी नी खरेगा। असा लाख का सूड़ा मारे पा। अरे, पूरी चूड़िया को सेट है। दो को, चार को, जो लोगा वो मल जाता है। अरे, मांडा के हिसाब थी भी हऊ हऊ सूड़िया लायो, नयो माल आयो मारे पा कालेस। अरे, थी भले तीन जोड़ी लो ना, भले 10 जोड़ी लो, थी मो याद करोगा। कलूड़ी, थारे जो भी लेणो वे सूड़िया, मुट्ठिया, जो भी, लई ले या। बार-बार पाटिया नी देवा का मारती। जो लेणो वे, आज लई ले सूड़िया के नाम थी। काल थी मो कीजे मत फिर के मारे यो लाणो, वो लाणो। ओ जीजी, मांडा वारा, अतरा घबराओ मती। अरे, घणी लाड़िया के बले मने सूड़िया दीदी है, मारे हिसाब थी लई लो थी तो, मु खूबी। खाली मो कलर बते दो, कशा कलर ने कशी डिजाइन थाके पसंद आई री खाली। अरे, सूड़िया वारा थाकी वात तो हुणी मने, हमजी गी मु। अरे, पर मारे लहंगा ने साड़िया जणी कलर की वणी हिसाब थी मो लेणा पड़ेगा सूड़िया का सेट के। काय बाई, लगन जेले वा साड़ी कोनी वा गाजरी कलर की। वण के बल्ले ई कते चूड़िया जमी जागा। ने काय वा स्टेज में मुआ मा लहंगो है नी, उसने देखियो नी लहंगो, ओ लीला कलर को। वण में ई चटनी कलर की चूड़िया जमी जागा। ने काय बाई, यो आपणे माताजी पूजेगा वां ई लाल कलर की हऊ रेगा चूड़िया। सोरी कलूड़ी, अरे थारे हिसाब थी लई ले तू। मु हाँ कर लूंगा तो मारी हाँ में के तू ली थोड़ी लेगा की। अरे, अभी सूड़िया निकाल लेगा ना, पेर लेगा ना, वण के बाद भी बदल लेगा तू। अरे, मैं की तू, थारे जो जमे उ ले मारा बा। यो मांडो तो घणो माथा पे पड़ी रो मारे। यो एक एक चीज तू काय पलटे पलटे ने बदलाई री बार बार। अरे बाई, बीर मु तो नी ली री सूड़िया। मां सहेलियां कोई कोनी, अने तू भी मारी मदद नी कर री है, कशी लूं यूं ही? ओ, मांडो को बार बार वेगा? ओ बा, थी तो काले आजो, काले हेवरा जाओ। ओ कलूड़ी जीजी, ओ थाके मांडो है ने थी फ्री हो तो मुई फ्री हूं कई? अरे, मेरे का सब गामा में जाऊं, मु थाके गाम में नंबर अगले महीने आगा। हाँ, थाके गाम में यहाँ आयो, 1 घंटा थी मारे एक मुट्ठियो है, एक सूड़िया को सेट नी विक्यो है। यहाँ आया करूँगा बार बार मु। लेणो वे तो अबार, नी तो अगले महीने आऊंगा फिर मु। ओ सूड़िया वारा, अरे, आजकल का सोरा सोरी है, टेम तो लगागा, नखरा तो करेगा के। अरे, थी घबराओ मती बा। या तो सोरी अबार पसंद कर लेगा ने, थोड़ो टेम तो दो के। थाके बीड़ी ईड़ी पीनी है तो ओटली बीन पी लो। अने सोरी अनके हिसाब से निकाला तो 8-10 मुट्ठिया। थी बस भाव बते दीजो ने, बस पया दीदा थाए नी। वाह, थाके हिसाब ती पसंद कर लो, या दुकान थाकी हमजो। वहां बैठो मु तो देखो ओटली पे। थाके पसंद वई जा ने, मैं बुले लीजो, पया बता दूंगा। सोरी कलूड़ी, दांत मत पिलका, नसा सूड़िया खाड़, मांडो माथा पे गया। ने दशा माता आई री है। मारे तो मुट्ठियो खाड़ दे वो बढ़िया वारो। वो लाल कलर को। नमस्कार दोस्तों, अरे, माके कलूड़ी को मांडो है, 27 तारीख के वरात आई रही है। अरे, मो मालूम कोनी कि लाड़ा वारा ने थाए नोतो दियो कि नी दियो, पर मु मारे कलूड़ी के मांडा में मारे यहाँ बुलाई री है कि वरात आवे 27 तारीख के दिन, वण दन आपे भी मारे यहाँ आणो है। नमस्कार। ने बेन जी मु। हाँ, पेला सूड़िया देवाड़ दो मारे दी। हाँ, अणाए तो पेला नोतो दई दो। मारे सूड़िया पास कराओ पेला।